Diton de Constantin è Désormaux, doujéma partia. La vilye in aprin in morin. L'apto vin in mdzin. L'arglanti de la né éssui lo pété. L'arglanti du matin té déga su lo mlin. Kan é to plé assit, y a ré djé lo pla. Cho k'avize l'achéta dé-z-atro vèrse la sin-na. L'avôro è mé l'kayon, é fo bin k'apré sa mor. Dzamé korbé n'a avia kanari. Kan févri se vrôte pa, mar avrèlye. Plodze in avri rinplé lo grèni. Avri molya fa mé folya. Pa de bize d'avri, pa de zinti. La rtsèssa sarè u péi.